ئی وەختەدانە وەخێر تەماشاکار عەزیزەیلەگەمان، وەخێر هاتین وەلمانەو لەناوە حەڵقەت نوی لە بەرنامەی رووژانێ خوەدان، بەرنامەی محور الطف. ئی بەرنامەیەگ بیلا بیشیمن لەبانە ئەوەک توێنیمنە ملی بەیمن لەبانە شوڕەش ئیمامە حوسەین سەڵامە خودا لەلی و چ تەئسیری دیری لەبانە ژیانەمان و لەبانە کۆمەڵایەتیمان و لەبانە بیلا بیشیمن مەبدەئمان لەناوە ئی ژیانە. ئمڕوو قسیەکردنمان هابان چی؟ ئیمە بیلا بیشیم شوڕەش ئیمامە حوسەین فورقانە لە بێنە حەق و باطل. بمینن وەلمانەو تاگەرە فەڕەتر بزانیم. عەزیزەیلەگەم، هاتیمنەو دیا وەلدانەو تاگەرە دەرسی ئی حەڵقەمانە بکەیمن لەبانە شوڕەش ئیمامە حوسەین سەڵامە خودا لەلی. ئیجارە ئەو ئی حەڵقەتە قسیەکردنمان هابانە بیلا بیشیمن چی شوڕەش ئیمام حوسەین فورقانی لە بێنە بیلا بیشیمن حەق و باطل. ئیمام حوسەین سەڵامە خودا لەلی وەختای دەڕات ئەڕا کەربەلا وەل ماڵی و وەل مناڵی و وەل بیلا بیشیم خوەشکی و عائلەی و خیزانی گشتی و وەل ئی رەفیقەیلیە و وەل ئی بەرایلیە گشتی وەلیەو بی و زانست ئنەهو خوەێ وەسە دەڕایگەن و یانە گشتیان هیچگە لەلیان نیایگەو دیا و ئەوەڵ یەک خوەێ دیەن خوەێ سەرەوکیە ئی شوڕەشە بی. و چ سەرەوکی بی؟ چ سەرەوکی بی؟ ئنەهو تا ئیسە ئو سەرەوکیە و ئو قیادەیە ما لە ئو وەختە تا ئیسە ئی بیلا بیشیم سەرەوکیە ئی وەختە و سەرەوکی مقاومەیلە ئی وەختە بیلا بیشیمن گشتی لە ئیمام حسێن دۆر خوەیان بەن و لە ئیمام حسێن چاشیەن چی سەرەوکیە شوڕەشەیلە خوەیان بکەن لە ناو ئی مقاومەتە، لە ناو بیلا بیشیمن ئی وڵاتەیلە خوەمانە چی کۆماری ئیسلامی ئیران، جوورە جنوب لبنان، عراق، یەمەن، فلسطین، یانە گشتیان بیلا بیشیم سەرەوکیان ئی نەقشە بەن لە ئیمام حسین سەڵامە خودا لەلی. ئیمام حسین وە وەختە، وەختای دەڕات، نەدڕات بەس ئنەهو بچوگن لە وەردەمە بیلا بیشیم سەربازەیلێ خودا نیەناسن و ظالمن ئەو لەبانە جەیشە ظالمی، نە. دەڕات لە دەمچەوە مەشروعیگ یەزید و بەنی ئومەیە کردێ لە بوت یەگ ئنەهو مەحو ئسلام بکەن، ئسلام ئابادەوە بکەن و لە ناوە بوەنێ. لێن ئیمە خوەمان زانیمن ئنەهو یەزید و ئەگەر گا معاویە بی، ئەگەر ئەبو سوفیان بی، ئەگەر هند بی، یانە گشتیان وە زوور هاتنەو دیا، هاتنەو ناو ئەڕا ئسلام و بیلا بیشیمن هەر ناتنەو ناو. وە زوانیش ئەگەر وەتنێ فە خوەیان بیلا بیشیم دڵیان و وەلائیان ئەرا کو بی؟ ئەرا ئو ئەسنامەیلەگ لە ناوە کەعبە بی و خوەیان بیلا بیشیمن دینە باوگ و باپیریان بی، ئنەهو یەزید و ئەوەک وەلیەو بی گشتیان لەبانە دینە ئلحاد بین و لەبانە دینە کفر بین. چیمن لە ناوە ئی فاصلە و چایمەو دیا وەلدان. هاتیمنەو دیا وەلدانەو عەزیزەیلەگەم تاگەرە قسیە فەڕەتر بکەیمن لەبانە ئی ریزەگ لە شوڕەشە ئیمامە حسین سەڵامە خودا لەلی. وەتیمن ئیمام حسین فورقانە لە بێنە حەق و باطل لە ناوە ئی شوڕەشە کردێ وە ئو وەختە. و ئیمە زانستیم وەتیمن ئنەهو ئیمام حسین وەختای دەڕات، دەڕات تاگەرگە ئی مەشروعە ئەڕایەگ ئابادێ ئسلامەو بکەن و لە ڕی بوەن، لە ڕی لاوەنێ و لە ئی جیهانە لاوەنێ لە خەڵە بەنی ئومەیە ئنەهو وسا رویان و زانست ئنەهو بیلا بیشیمن گەڕان وەسە دێگ و تەضحیە فەڕە دێگن فی سەبیلە ئسلام و فی سەبیلە دەمچەوە خودا. وەختای سەیدە زەینەب سەڵامە خودا لەلی یەزید وەتە پی دویایەگ ئی هەمگە لەلیانەو چگ و بردەی ناو ئەڕا ناو ئی هەمگێ پیاگە لەناو ئی مەجلسیە خوەی و سەبایا و ژن و مناڵ و گشتیان دڵسزیاگن لەناوە ئی مەجلسە نایان، وەتەپی: وە چی دینستید خودا و کار خودا وە خوەد و بڕات؟ وەتەپی: ما رأيت إلا جميلا. یەعنی وەتەپی: بزان چە خودا هاوردەو بانمان و لە کردەپیمان، برایلم مرد، کوڕم مرد، کوڕ برام مرد، گشتیان مردن، م یە دوینمێ ئنەهو خودا ئەگەرگە فەرەتر توای دەیمەپی، لە یە شرینتر نییە. لە یە شرینتر نییە. لێرە چمانی دا لەناو دەم یەزید و دا لەناو دەمچەوی، لیتی شکان لێرە. وە شموخ باوگی و عفەت داڵگی وسا لەوەر دەمیان و لەوەر دەمە یەزید و ئوەگ لەناو ئو مەجلسیە بی و وەتەپی: بزان چە کردەپیمان خودا، لە یە شرینتر نەیمن و ئە فەرەتر توایگ فەرەتریش دەیمنە پی. و لەبان یەیش وسا و دان و یە دویاییە هەمێنە دەڕات لەناو مەجلسێ یەزید، وەختای دەڕاتن و بردان لە دویاییە ئەڕا شام و ئوە کردەپیان لە شام، وەختای ئیمام سەجاد سەڵامە خودا لەلی وەت: آه آه من الشام. عەزیزەیلەگەم، ئەگەڕ بتوایم قسیە بکەیم لەبانە ئیمام حسێن و لەبانە شۆڕشە ئیمام حسێن، لێرە تاگەر ڕووژ قیامەت قسیە بکەیمن لەبانە ئوەگ دینێ و لەبانە ئوەگ لەبانە ئەهل بێت هات، ئیمە بیلا بیشیم حەقیان نیەیمن. ئەگەر توایم بچاشیەیم لەلیان لە ژیانە خوەمان، فەرە هەزار هەزاران ڕیز و مەبدەئ هەسە لەناو شوڕشە ئیمام حسێن، گشتیان قدوەن ئەڕامان و بایەتە چوی سەڕەوکی بنەیمێ وەردەممان، لەناوە ئی ژیانمانە ری بکەیم لە ملی. ئەگەرگە بیلا بیشیمن ئوەک کردێ سەیدە زەینەب لەناو مەجلسی یەزید و دەورە بیلا بیشیم میدیە ئەو دەورە ئیعلامیەگ وسا لەناوە مەجلسی یەزید و لەناوە کوفە و لەناوە کەربەلا و لەناوە شام، ئیسە ئیمە گشتمان کردنێ. ئەگەرگە ژنەیلە غەزە بی، ئەگەرگە بیلا بیشیمن ژنەیلە جنوب لوبنان بی، ژنەیلە بیلا بیشیمن کۆمەڵایەتی ئەو بیلا بیشیمن عراق، ئەو یەمەن، ئەو کۆماریە ئیسلامیە ئیران. گشتیان کی بویە قدوەتیان؟ گشتیان سەیدە زەینەب سەڵامە خودا لەلی بویە قدوەتیان و بیلا بیشیمن بویە سەڕەوکییان، وەختای ئەوەگ توێنیمن لە ملی کردیمنێ، وەختای ئی ئرهابە هاتە ڕامان و وەختای بیلا بیشیمن ئی تەعدیەگ لە ئی قەوارەێ زایۆنستیە کریا لەبان بیلا بیشیم شیعە ئەمیر المؤمنین لە ناوە ئی وڵاتەیلە. ئەگەر گەبایمن قسیەیشە بکەیمن، بیلا بیشیمن ئنەهو فەرەتر فەرەتر دۆڕمان گەوڕاس لە دۆڕە سەیدە زەینەب و لەبانە دۆڕە فاطمەت زەهرا سەلامە خودا لەلی وەختای وەو وەختە هەمێنە وسا لە پشت ئیمام عەلی سەلامە خودا لەلی و دەڕات ئەڕا ئی ئومەتە باوگیە و ئی خەڵقە باوگیەگ مەوجودین، وەختای باوگی چگ، پێغەمبەر سەلامە خودا لەلی چگ و ئو کارە کردنە پی. ئەگەرگە فاطمەت زەهرا بی سەڵام خودا لەلی، ئەگەرگە سەیدە زەینەب بی سەڵام خودا لەلی، فە ئیمە بایەتە بکەیمێ قدوە ئەڕامان لەناوە ئی ژیانمانە و خوەمان دیمن کوڕەیلمان، ئەگەرگە برامانی، ئەگەرگە شویمانی، ئە باوگمانی لە وەردەممان کوشیان لە ئی وڵاتەیلە گشتی. ان شاء اللە پیروزی ئەرا ئسلامە و ئەرا شیعەیە ئەمیرەلمومنین، و تا توێنیمن ئستفادە کەیمن لە شوڕشە ئیمامە حوسەین سەڵامە خودا لەلی. لە ناوە ئی حەڵقەتە خڵاس بی لە ناوە بیلا بیشیم توفانە تەف ئەو محوەرە تەف لە ناوی بیمن و وەلدانە و ریزی تر بردیمن لە ناوە ئی شوڕشە. ئەرا حەڵقەی تر و ریزی تر و ریە تر لە محوەرە تەف ئیشمە پیدان خودا وەلدان.